Itu waktu, ada satu guru agama yang iko dengar Yesus dudu ba'omong deng itu orang dari parte Saduki dong. Itu guru agama pikir bilang, Yesus su manyao dong pung so'al tu deng bae. Ais dia tanya sang Yesus bilang, "Papa, beta mau tanya bagini. Kotong pung adat pung atoran deng agama pung parenta dong talalu banya. Dari samua parenta yang datang dari ba'i Musa, yang mana yang paling pantíng?" Yesus manyao bilang, "Parenta yang paling pantíng dalam Tuhan pung Tulisan Barisi tu bilang bagini, 'Samua orang Israel, bosong dengar bae-bae. Tuhan Allah tu memang kotong pung Tuhan, deng yang hak parenta sang kotong. Sonde ada yang laen lai, cuma Dia sandiri sa. Jadi bosong musti sayang sang Dia lebe dari samua. Tagal itu, bosong musti salalu rindu sang Dia, mangarti sang Dia, deng karjá karás ko iko Dia pung mau.' Deng parenta yang kadua bilang bagini, 'Lu musti sayang orang laen dong, sama ke lu sayang lu pung diri sandiri.' Ini dua parenta yang paling pantíng. Sonde ada parenta laen lai yang lebe pantíng dari ini dua parenta." Ais itu guru agama omong lai sang Yesus bilang, "Memang, yang Papa bilang tu batúl. Tuhan Allah yang hak parenta sang kotong, deng sonde ada Tuhan laen lai. Kotong musti sayang sang Dia lebe dari samua, sampe kotong salalu rindu sang Dia, mangarti sang Dia, deng karjá karás ko iko Dia pung mau. Deng kotong ju musti sayang orang laen, sama ke kotong sayang kotong pung diri badan. Itu Tuhan lebe sanáng daripada kotong cuma iko aturan agama sa. Itu lebe bae daripada kalo kotong cuma bakar binatang korban, ko kasi barang laen sang Dia." Dengar dia manyao bagitu, ju Yesus pikir bilang, itu guru agama su mangarti deng bae. Ais Yesus bilang, "Lu su amper jadi Tuhan Allah pung orang." Ais itu, sonde ada orang laen lai yang barani baso'al deng Yesus, ko sonde ada orang yang ontong sang Dia na. Ais itu, Yesus masi ajar orang di Tuhan pung Ruma Sambayang Pusat. Ju Dia so'al sang dong bilang, "Iko bosong pung pikiran karmana? Guru agama dong ajar so'al Kristus tu, yang Tuhan Allah su tunjuk dari dolu kala. Iko dong, Dia cuma jadi Raja Daud pung turunan sa. Ma itu sonde batúl. Tagal dolu Tuhan Allah pung Roh yang Barisi su pake Daud ko tulis bilang, 'Tuhan Allah su kasi tau sang beta pung Bos bilang, mari ko dudu di ini tampa terhormat di Beta pung sablá kanan. Nanti Beta bekin sang Lu pung musu dong, sampe dong ta'alok sang Lu.' Dari itu kotong dapa tau bilang, Raja Daud sandiri pange sang Kristus tu bilang Bos. Dia pung arti, kalo orang bilang Kristus tu cuma Raja Daud pung turunan sa, itu balóm cukup. Tagal Dia ju jadi Raja Daud pung Bos yang hak parenta sang dia na." Waktu Yesus omong bagitu tadi, ju orang banya dong talalu suka dengar sang Dia. Ais Dia kasi tau lai sang dong bilang, "Bosong musti ati-ati deng guru agama dong. Dong suka pasiar pake dong pung baju panjang raroso, pi katumu banya orang, ko biar orang lia sang dong bilang, 'We, dong tu orang bésar ó.' Kalo dong maso pi ruma sambayang, ko dong iko pesta, dong salalu cari tampa dudu yang paling bagus, ko biar banya orang lia sang dong. Ma ati-ati ó. Te dong ju maen putar-balek sang janda dong, ko rampas ame dong pung ruma samua. Ma di muka banya orang, dong tutu dong pung jahat tu, deng badiri sambayang lama-lama. Dong mau ko orang bilang dong pung hati barisi. Ma nanti Tuhan Allah kasi hukum paling barát sang dong." Ais itu, Yesus pi dudu bamangada deng peti derma di Tuhan pung Ruma Sambayang Pusat. Dia lia orang dong datang kasi maso dong pung doi kolekte pi dalam itu peti. Dia lia orang kaya dong ju datang kasi maso dong pung doi bam-banya di situ. Ais ada satu janda kasian ju datang iko sambayang. Dia kasi maso doi 2 sen di itu peti. Itu doi pung harga paling kici. Ais Yesus gape Dia pung ana bua dong bilang, "Bosong lia bae-bae sang itu janda kasian tu. Dia kasi maso doi 2 sen sa, ma dia su kasi lebe dari samua orang. Itu orang laen dong samua kasi maso kolekte dari dong pung doi sisa. Ma ini janda ni, dia su kasi abis dia pung doi samua sang Tuhan Allah."